Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Oo, Abadabi, miiŋa nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ mani shi kome ko, ŋmɛnɛ Jufɔ, niimɛi a-Jufɔ kɛ naamɛi a-Jufɔ. Ŋmɛnɛ Akɛɛ eshɛ La nii amli, taakɛ bɔ ni wɔdaa wɔle lɛ, nibii komɛi ni wɔnuɔ yɛ, ni wɔnuuu shishi, aloo wɔleee mli klikɛdɛkɛ yɛ. Akɛɛ tsuɔ bɛŋkɔ, ni ebɔ mɔdɛŋ ni ebote mli. Bɔ ni afee ni Ghana maŋbii fɛɛ ana ni amɛnu ni amɛle nɔ ni ji pɔtɛɛ kɛ krɛdɛɛ. Ŋmɛnɛ dromɔ nɛɛ Ribi TV kɛ Akɛɛ ebashɛ Abese akutso lɛ mli yɛ La. Wɔyɛ shia ko ni atsɛɔ lɛ akɛ Animle We shia. Wɔkɛ amɛ ana sane gba. Koni nɔ ni yɔɔ sɛɛ bo, tu bɔlɔ bo ni ole ekoŋŋ. Yoo, bɛ, wɔnii, miiŋa odɛŋ mani. Mani abla o. Yes, bra mi, mi mɔ ni yɔɔ nitsumɔ nɛɛ otsɛ mi, migbɛi ji Jamatsɛ Odotei. Fɛɛ bo ogbɛi kɛ omlitsɔ. Atsɛɔ mi Laryea Anaŋ Tawiah Oketeke. Mijɛ Animle We yɛ Abese nɛɛ. Minyɛ ni fɔ, mitsɛ ni fɔ mi lɛ, atsɛɔ lɛ Tawiah Ako. Ni etsɛ ni fɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Akwete Ako. Ejaakɛ, minii etsɛ ni fɔ lɛ haaji ni. Ni minyɛ ni fɔ mi lɛ jɛ Ahimakowe, atsɛɔ lɛ Odotso. Etsɛ ni fɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Owula Akofio, Owula Adjei Mensah. Shi enii ni fɔ lɛ, atsɛɔ lɛ, enii ni fɔ etsɛ ni fɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Nii Otsaame Akofio, yɛ Maale Dada ni ji ejwɛ nɔ yinɔ. Kɛ otee records mli, no mɔ ko ni baakwɛ La saji ni atsɛɔ lɛ Francis Krota, kɛ oyakwɛ records lɛ mli, archives lɛ, obaana Nuumo nɛɛ gbɛi yɛ mli. Yoo, bɛ tamɔ bɔ ni wɔtsɛ lɛ, egbɛi ni ekɛɛ, etsɛ gbɛi saŋŋ, ni etsɔɔ akɛ shi bɛ, eji La nyo krɔŋŋ, jeee faŋŋ faŋŋ. Yoo, Nuumo. Yes, mami, taakɛ bɔ ni wɔtsɔɔ yɛ wɔkɛɛ akɛ, atsɛ gbɛi ta, Animle We, Animle We, Animle We. Yes, mami, tamɔ nɛkɛ, namɛi too nɔ ji Animle We bii, kɛji aba La nii amli? Nɛkɛ gbɛi Animle nɛɛ, tsutsu lɛ, mɛi etsɔɔ shishi srɔtoi. Ejaakɛ wɔnyɛmimɛi Akanmɛi yɛ wiemɔ ko ni akɛɔ akɛ Anible, Gamɛi nakai amɛtsɛɔ lɛ, shi amɛtsɛɔ lɛ Enimle. No mɛi susuɔ akɛ nɛkɛ Animle We bii nɛɛ, Akanmɛi ji amɛ. Dabida. Ŋmɛnɛ kɛ otee maŋ shii lɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ maŋ shii lɛ mli ni atsɛɔ lɛ Ayite lɛ, esabla ni akɛtsɛɔ lɛ ji Animle. Shi woji yeɔ odase, wɔbote nibii amli, wɔna, ni wɔyɔse akɛ nɛkɛ Animle We bii nɛɛ, Asɛrɛ bii ni. Nuumo pɔtɛɛ ni nyiɛ amɛhiɛ kɛba maŋ nɛɛ mli lɛ, yɛ woji amli atsɛɔ lɛ Anyete Ɔkɔŋ Abua. Shi sɛɛ be wɔna wɔle akɛ mɔ ni ŋmala nakai nibii lɛ, gbɛi Ayite lɛ, enyɛɛɛ eŋma ni eyaŋma lɛ Anyete. Yɛ woji krokomɛi ni aŋmala sɛɛkpee nɛɛ mli lɛ, ona lɛ, abaana ni aŋma lɛ Anyɛtɛi, Anyɛtɛi, Anyɛtɛi. Ni Asɛrɛmɛi ni. Asɛrɛmɛi pɔtɛɛ ni ji Gamɛi pɔtɛɛ ji amɛ. Ni amɛjɛ blema Ayawaso lɛ mli. Be mli ni Nuumo Oko, ni ŋmɛnɛ atsɛ gbɛi lɛ aahu ni ebafee Kowe. Yɛ woji amli lɛ, aloo yɛ nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ records mli lɛ, atsɛɔ lɛ Nuumo Oko, aloo Wulɔmɔ Oko. No, nɛkɛ Nuumo nɛɛ, ebii ni efɔ fɛɛ, awo amɛ Okowe bii. Okowe, Okowe, ŋmɛnɛ, bɔ ni Gamɛi tsɛɔ nii, aloo atsɛɔ nii fɛɛ yɛ je lɛ mli lɛ, O lɛ shi jɛmɛ, ni ebafee Kowe. Mɛi tsɛɔ Kowe, Kowe, Kowe. Mɔ ni le bɔ ni gbɛi yɔɔ pɔtɛɛ baaŋma Kowe. Shi gbɛi diɛŋtsɛ ji Kowe. Be ni gbɔmɛi nɛɛ jɛ Ladoku, Podoku, kɛ Tsɛmɛi, kɛ Kɔɔ, Ajaŋɔte, kɛbaje Blekuso. Ŋmɛnɛ nakai atsɛɔ jɛmɛ, shi yɛ woji, blema woji amli atsɛɔ jɛmɛ Gbele. Amɛshikpelekemɔ kɛbote Ayawaso lɛ mli lɛ. Ni amɛkɛ papa nɛɛ bakpe yɛ Asɛrɛ maŋ ko ni atsɛɔ jɛmɛ Abese. Eyɛ woji amli, kɛ oyakwɛ social organization obaana. Carl Reindorf publication ni eje kpo 1895 lɛ, eyɛ mli nakai. Research ni afee, aloo nibii amli ni ataoɔ, maji ni bɛŋkɛ maŋ nɛɛ, bɔ ni Carl Reindorf tsi ta, nakai pɛpɛɛpɛ amɛtsi ta. Kɛ agbɛnɛ faa ko ni kã jɛmɛ, faa nɛɛ ŋmɛnɛ e-cross-ɔ Nsawam gbɛ, kɛ ojɛ he ni afee bridge he yɛ Pokuase lɛ. No, yɛ wa na faa bibioo ko cross-ɔ gbɛ, Nsaki. Jɛmɛ ji he ni Lamɛi kɛ papa nɛɛ bakpe. Ni nibii amli botemɔ babaoo etsɔɔ akɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ ni ji Abese nɛɛ, Asɛrɛ jarayeli he ni. Nyɛsɛɛ nɛɛ archaeological research ko ni afee yɛ Legon nɛɛ, eye nakai nii lɛ odase. No bei amli lɛ etsĩtsĩ he ni blɔfomɛi yeyeɔ jara yɛ Ghana nɛɛ fɛɛ, etsĩ Abese tã, ekɛɛ Abese kã Nsawam gbɛ nɔ. Agbɛnɛ mami ko ni atsɛɔ lɛ Gladys Azu, eŋma Social Change of the Gans, lɛ eyeɔ odase akɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ eji Ga fɛɛ jarayeli he wulu. No bei amli lɛ Great Accra, jeee Greater, Great Accra ni ji blema Ayawaso lɛ, eyɛ ŋa nɔ. Ni Little Accra ni ji Lakote Aduawushi kɛ ebii kɛ nabii yɛ ŋshɔnaa ni amɛhe, no amɛnɔ bafee Little Accra. Ni maŋ wulu lɛ yɛ ŋa nɔ. Jɛmɛ ji he ni Lamɛi kɛ papa nɛɛ bakpe. Ni Lamɛi amɛhe jɔ, he fɛɛ ni amɛshɛɔ, blɔfo kɛɛ amɛ-bully-ɔ, amɛtutuɔ amɛ ni yɔɔ jɛmɛ fɛɛ. Shi shitamɔ ba yɛ nibii ni wɔnu kɛ nibii ni wɔna he. Ni papa nɛɛ nyiɛ amɛhiɛ. Nuumo ni atsɛɔ lɛ Anyetei Okun Abua nɛɛ, enyiɛ Lamɛi ahiɛ ni abato La. Blɔfo baakɛɛ historical document lɛ ni yeɔ odase. No hewɔ jɛ papa nɛɛ ji mɔ ni gba sa kɛnyiɛ Nuumo Oko kɛ jarasɛɛbii ahiɛ. Ofainɛ, masumɔ ni oti mli jogbaŋŋ. Efata Nuumo Oko kɛ ewebii ahe kɛba, aloo ehiɛ amɛhiɛ as a leader? Nuumo Oko webii lɛ, amɛhiɛ amɛhe momo. No mli lɛ, amɛhiɛnyiɛlɔ ni amɛhiɛ ni amɛkɛbakpe jɛmɛ, amɛbakpeleke shi yɛ jɛmɛ ji Wulɔmɔ Adjei. Naagbee mli lɛ, Lamɛi tsɛɔ lɛ Adjei Onanɔ. Aloo kɛ obote woji amli waa ni ana Adjei Onanɔ. Adjei Onanɔ. Kɛ Reindorf ŋmala nibii komɛi yɛ, ni mɛi tsɔɔ shishi nibii komɛi, dabi, jeee nakai. Shi Adjei Onanɔ. Ni eba ni, amɛba ni ana lɛ yɛ woji lɛ komɛi amli lɛ, amɛwo ehe gbeyei. Bɔ ni aŋmala nɛɛ tsɔɔ akɛ amɛwo ehe gbeyei akɛ etsɔɔ amɛ gbɛ. Kɛ jeee nakai lɛ, amɛbaagbe lɛ. Historians komɛi challenge-ɔ nakai nii lɛ. Mɛi komɛi nɔ ni amɛkɛɔ ji akɛ, ata shi ni shishinumɔ ba. Ni papa nɛɛ, kɛ okane social organization nɛɛ, akɛ ekome fɛɛ nane, ni ebakwɛ shikpɔŋ nɛɛ, dani eku esɛɛ ni ekɛ asafo muu lɛ ni ji Kowebii lɛ, wɔkadi enɛ, Kowebii lɛ, Nuumo Oko webii lɛ kɛ jarasɛɛbii lɛ pɛ. Amɛji Bɔnebii, ni Nuumo nɛɛ enyiɛ amɛhiɛ kɛba ni abato La. Ni shia ni ebato lɛ ji Animle We lɛ. No hewɔ jɛ Gamɛi tsɛɔ lɛ Sagbalɔ. Ni nɛkɛ adɔntɛŋ nɛɛ wɔnyɛmimɛi Akanmɛi awiemɔ ni. Ɛdɔm no ti. Blɔfo lɛ kɛɛ commander of advance guard force, of the force. Lɛ ji mɔ ni kɛɔ akɛ atsɔ biɛ, atsɔ biɛ. Shi no mli lɛ, Nuumo Oko bii lɛ, amɛhiɛ amɛhe momo akɛ maŋ. Shi be ni ebatsɔ scout, aloo Sagbalɔ ni gba sa kɛnyiɛ amɛhiɛ. Shi amɛhiɛ amɛhe, amɛhiɛ amɛwulɔmɔ kɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ. Dani amɛba, kɛ amɛjemawɔŋ ni ji La Kpã kɛ Nyɔŋmɔtsaa. Amɛhiɛ amɛnibii momo, dani amɛkɛ Nuumo nɛɛ, ni ji gbɔbilɔ nɛɛ, kpe yɛ Abese maŋ. Nɔ ni mɛi komɛi kɛɔ ji, kakalɔŋ diɛŋtsɛ, ejaakɛ Abese jarayeli ni, ni wɔ fɛɛ ni wɔle ni ayeɔ jara yɛ, basabasa feemɔ baa. Kɛ wɔyakwɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, he ni ayeɔ jara yɛ, wɔnaa, mɛnɛ bɛ enɔ, mɛnɛ miifee nɛkɛ, mɛnɛ miifee nɛkɛ. Shi Aseremɛi je gbɛ amɛkɛ lɛ to jɛmɛ, ejaakɛ amɛle tɛ naa, bɔ ni afee ni kɛ mɔ ko yaje ŋlɛ nɔ, bɔ ni bɛ gbɛ nɔ, bɛ hiŋmɛi nɔ, ni enyɛ ekudɔ lɛ. Yoo, bɛ, Nuumo, kɛ manu shishi jogbaŋŋ, jɛmɛ kuma yomɔ, so Abesebii, jeee Gamɛi shi, Fante Wu lɛ ji mɔ ni bato Abese nɛɛ. Shi ja oyomɔ mli tsɔɔ shi bɛ ya, jeee Abese fɛɛ ji Gamɛi, aloo, no hewɔ miigbalamɔ. Kɛ minu shishi bɛ, Animle We bii lɛ Gamɛi krɔŋŋ, ni ja sɛnɛ. Ebaa lɛ tɛŋŋ ni family lɛ bagbɛ ni ana Abese agbo nakai lɛ? Nɔ ni yɔɔ mli ji, nyɛsɛɛ nɛɛ, kɛ makɛɛ, nakai makɛɛ lɛ, 1990 nɛɛ nɔŋŋ, mɔ ko ni atsɛɔ lɛ Francis Suate Kɔmbe, Nyɔŋmɔ aha lɛ hejɔlɛ yɛ egbonyo bu mli. Ebote La nibii amli, ni eŋma wolo ko ni atsɛɔ lɛ La maŋtsɛmɛi komɛi ni eho. Nɛkɛ wolo nɛɛ a-endorse ni akɛ nikasemɔ yɛ School of Languages yɛ Ajumako, Central Region. Ekɛɛ La Abese lɛ, klɛŋklɛŋ shia ni ato ji Animle We. Ni nɛkɛ sagbalɔ nɛɛ ni ji Anyetei Okun Abua nɛɛ, lɛ eshia ni. Lɛ eshwɛ eji mɛi ni to Animle We. Shia ni ji enyɔ nɔ ji Miku Minfra. Amɛ hu amɛjɛ maŋ shia mli nɔ yɛ Faasɛɛ. Amɛtsa Animle We nɔ nɔŋŋ. Tsutsu egbɛ yɛ biɛ nɛɛ, Animle We shia amɛkɛboteɔ nakai shia mli. Ni nɔ ni hiɛ mɛi ji awo, ni wɔle ji akɛ, nakai shia, Animle We shia nɔ ni. Ni ebi, ni Odotei ebi ni, Jamatsɛ ebi nɛɛ, mikɛ ekomɛi baafata he mahã lɛ. Animle We lɛ, ehiɛ shiai ejwɛ ni ji Planmai. Kɛjɛ Okanfla We sɛɛ, ehiɛ shia ekome ko ni atsɛɔ jɛmɛ Nii Okpoti Anaanu. Etsa Tɛtɛ naa shia nɔ. Kɛkɛ ekome yɛ sɛɛ, wɔtsɛɔ jɛmɛ Nii Sowah We, kɛ agbɛnɛ Nii Lante Okunka We. Animle We shia ni. Agbɛnɛ wɔyɛ shia ko yɛ mli ko yɛ Abese kɛ Jarasɛɛ kɛ Agbawe teŋ ni atsɛɔ jɛmɛ Kokompe kɛ Fadama, Animle We shia ni. Yɛ jɔɔ mli gbɛ, Lamɛi fɛɛ le he ko ni yɛ Abese ni atsɛɔ jɛmɛ Gbɔi Atsoŋshi. Animle We yɛ shia babaoo yɛ jɛmɛ, ni Animle We bii yɛ nakai shiai amli. No hewɔ, maŋɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ ni matsɔɔ bɔ ni Animle We shia yɔɔ. Kɛjɛ no sɛɛ lɛ, nɔ ni wɔ fɛɛ wɔkɛɔ ji mɛi akɛtoɔ maŋ. Lamɛi yɛ, amɛjɛ Abese mli klɛŋklɛŋ enyɔ. Amɛkɛɛ Abese Kwei kɛ Abese Fante. Kɛjɛ Okanfla We ni bafee shia ni ji enyɔ sɛɛ, wɔyɛ shia kome ko yɛ Abese ni atsɛɔ lɛ Akɔtɔ We. Ebafee etɛ nɔ. Nibii amɛbotemɔ yɛ nakai wolo lɛ mli tsɔɔ mi akɛ mɛi ni shwɛ fɛɛ, Aplodo amɛba ni amɛka. Wɔyɛ shia kome ko yɛ mli. Kɛ hoo afee tamɔ enyɔ. Wɔyɛ Abolabii yɛ mli, amɛji Tungbawebii lɛ. Abolabii. Kɛkɛ wɔyɛ shia kome ni atsɛɔ jɛmɛ Aflimi We. Amɛjɛ Akɔtɔ We lɛ mli. Ni atse nakai planmaa. No hewɔ bɔ ni Abese shikamɔ yɔɔ nɛ. Shi wɔna akɛ wɔyɛ Moribii, mɛi ni wɔ Ashifimɛi kɛ Buadumɛi kɛ nibii nɛɛ. Amɛjɛ Central Region, ni ji, kɛ wɔkɛɛ, Gamɛi tsɛɔ jɛmɛ, te atsɛɔ tɛŋŋ po yɛ nii nɛɛ mli lɛ. Guaji onoko noko amɛtsɛɔ jɛmɛ, yɛ Central Region ni amɛ, Tɛŋgbɛ ni amɛ. Amɛba Aplodo. Amɛnɔ nɔ atsɔ ni ana he ko ni atsɛɔ jɛmɛ Gbɔi Atsoŋshi. Mɛi gbɔ tsɛɔ jɛmɛ Gbɔi Atsoŋshi, Gbɔi jeee Gbɔi. Kɛ amɛba wo lɛ ni amɛba Aplodo lɛ, amɛkplekeɔ. Tso wulu ma jɛmɛ, hiɛ mɛi ji awo lɛ akɛ tso wulu agbo ma jɛmɛ ni amɛtaa tso lɛ shi ni amɛhɔɔ amɛloo lɛ. Shi bɔ ni Gamɛi, aloo Lamɛi sumɔɔ gbɔi ahiɛmɛi hamɔ hewɔ, amɛhiɛ amɛ. Ni Nuumo lɛ ha amɛ he ko ni amɛhi. No hewɔ he ni pɔtɛɛ ni amɛta klɛŋklɛŋ atsɛɔ jɛmɛ Gbɔi Atsoŋshi. No hewɔ kɛtsɔ no nɔ wɔna Moribii lɛ hu ni jɛ Fante nii amli, ni ji woyalɔi, ni amɛfutu, amɛfata he. Eha Abese lɛ efee agbo. Yoo, Nuumo, oya yɛ ojwɛŋmɔ nɔ. Ni obaaje shishi otsi gbɛi komɛi ata. Ni kɛ gbɛi kɛ atsɛ Ga Asɛrɛ pɛ, kɛ gbɛi abaanu yɛ Animle We nɛɛ. Aloo sɔ otsi gbɛi ko ta tamɔ Ashifi kɛ Ashifi. Kɛ akɛɛ Animle We, mɛni gbɛi pɔtɛɛ ni kɛ atsɛ, aloo kɛ ashimashi nɛɛ, ejɛ Animle We. Nibii amɛbotemɔ eha wɔle akɛ, Nuumo Ayite nɛɛ, kpɔ wɔle akɛ Ganyo bi Ayele kɛ Ganyo bi Ayite. Ayele ŋmɛnɛ ebashɛ La, wɔle nɔ ni ba, amɛtsɛ gbɛi ŋmɛnɛ ebafee Anyele. Shi Animle We woɔ gbɛi ko ni eha wɔjaa sɛɛ moŋ. Kɛ Randolph kɛɛ Ayele sane, Ayi sane enyɛmi afee Ayile. Kɛkɛ Ayikɔ, kɛkɛ Ayikai. Lɛɛlɛŋ, awo Anyele lɛ, shi yɛ Animle We lɛ, Anyele lɛ sɛɛ wa Nyɔkɔ, gbɛi pɔtɛɛ ni akɛwoɔ lɛ ji Oyiɔkɔ. Oyiɔkɔ. Kɛkɛ wɔna nakai Ayi nibii lɛ yɛ mli. Agbɛnɛ Gamɛi yɛ gbɛi kpanaa ko ni amɛwoɔ, ni ji Nai. Wɔ fɛɛ wɔkai akɛ Gamɛi fee kusum lɛ, ni amɛsɔle lɛ, amɛtsɛɔ Nai, Nai. Kɛ obote woji amli lɛ, Nai. Nuumo lɛ ni ba akɛ Asɛrɛnyo ni ji maŋshinyo lɛ. Nakai gbɛi Nai lɛ, eguuu kwraa. No hewɔ kromɔ ni efɔ, ekɛ nakai gbɛi lɛ wo lɛ. Ni wɔhe ni ba ni kɛba, eba nii fɛɛ, akɛ nuumo lɛ, atsɛɔ lɛ Ayitey ni Saraban ji Animle lɛ hewɔ. Ebi lɛ ni efɔ lɛ Nai lɛ, ni akɛ Nai Animle kpɛtɛ he. Ni nakai gbɛi moŋ fee tamɔ nɔ ni ebahe shi. No hewɔ, kɛbashi ŋmɛnɛ, Asɛrɛ gbɛi lɛ yɛ wɔgbɛi amli, wɔhiɛ Nai lɛ, wɔhiɛ nɛkɛ Ayɔkɔ, ni ŋmɛnɛ ebatsɔ Anyɔkɔ nɛɛ, awoɔ lɛ Oyiɔkɔ. Pɛpɛɛpɛ, ni agbɛnɛ hu lɛ, gbɛi ni ji amɛ Ayitey sabla wulu lɛ ni ji Animle lɛ, eka weku lɛ fɛɛ nɔ. Eka weku lɛ fɛɛ nɔ. Yoo, bɛ wɔtsa sane gbaa nɔ lɛ. Nuumo, kɛ wɔkwɛ be mli ni Nuumo Oko, ni ji Kwei hiɛnyiɛlɔ kɛ Kwei asafo fɛɛ, kɛ jaasɛ fɛɛ fã, kɛjɛ Gɔŋ teŋ kɛba, ni abato bɔ ni ŋmɛnɛ tswaa nɛɛ, shi ni wɔta nɛɛ. Nuumo ni jɛ Nuumo Animle We shia nɛɛ mli lɛ, egbɛi yɛ he ko. Ɔbɛ gbɛnaa, mɛɛ gbɛnaa pɔtɛɛ ji nɔ ni na amɛshɛ maŋ nɛɛ mli lɛ. Nuumo Oko, ni ji Kwei hiɛnyiɛlɔ, kɛha Animle We. Kɛ wɔkɛɛ, kɛ na amɛshɛ Ayawaso lɛ mli lɛ, amɛ maŋ fioo ko ni yɔɔ jɛmɛ ni ayeɔ jɛi lɛ, atsɛɔ jɛmɛ Abese. Nyɛsɛɛ nɛɛ, mitee mikwɛ woji amli, archives, Gold Coast Chiefs list lɛ. Mikwɛ gbɛi kɛ maji bibii ni yɔɔ maji ashishi lɛ. Abese nɛɛ yɛ Asɛrɛ shishi. Ni yeɔ odase akɛ lɛɛlɛŋ Abesemɛi, Asɛrɛmɛi ni. Akɛni Gbasa kɛnyiɛ amɛhiɛ kɛba hewɔ, amɛma naa shi akɛ efee La asafo lɛ fɛɛ hiɛnyiɛlɔ. Nɔ ni wɔnyɛmimɛi Akanmɛi tsɛɔ lɛ Adɔntɛŋ. Ni lɛɛlɛŋ, eyɛ La maŋ kusum mli kɛbashi ŋmɛnɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ ni maŋ asafo lɛ fɛɛ fã, Adɔntɛŋ ni ji Animle lɛ, lɛ enyiɛɔ hiɛ. Pɛpɛɛpɛ. Oo, yoo, bɛ kɛ oba La Adɔntɛŋ jɛ, Animle We. Wɔkwɛ agbɛnɛ, Animle We kɛ La kusum. La kusum. Kɛ etsɛ La, mɔ wa loo atsu kusum ko yɛ La. Ni shia shia kpɛ shi nɛkɛ. Ani Animle We kusum pɔtɛɛ lɛ hu etsɔ, aloo ani ekɛ ewo La kusum lɛ amli lo? Yaa, ni Animle yɛ kusum pɔtɛɛ jogbaŋŋ ni etsuɔ yɛ La, kɛ ababote La Hɔmɔwɔ mli. Mɛni wɔkɛɔ nakai? Mɔ ko, historian ko aloo yinɔ sane mli bitolɔ ko, ni kɛ lɛ gba sane be ko, ekɛɛ oo, Animle We jeee shia ni ee. Shi, blɔfo baatsɛ lɛ nation, maŋ ni. Ni bo ni oyɛ okrowa ni aŋɔ bo kɛba maŋ ko nɔ. Maŋ muu aŋɔ kɛba. No lɛ ni ebɛ kɛ sɛi ba. Eyɛ sɛi kusum ni efeɔ klɛŋklɛŋ dani Lamɛi feɔ amɛkusum lɛ. Shi too lɛ nɔ, ebaha maŋ ja nɔ ni maŋ baale. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Yoo, nuumo, wɔbi akɛ shi, kɛ eba La Hɔmɔwɔ aloo La afiyeli lɛ, ani Animle We yɛ kusum pɔtɛɛ ni lɛ hu etsuɔ kɛfata La kusum lɛ ahe? Pɛpɛɛpɛ. Nuumo Anyɛtɛ Oku Abua, nakai wɔtsɛɔ lɛ. Ni eba, ejɛ maŋ ko nɔ, lɛ ehiɛ maŋ kwraa ni ji Abese, ni ji Asɛrɛmɛi ko ni ekwɛɔ jɛmɛ. Ni Nuumo Oko bii lɛ, kɛ Jrasɛɛ bii lɛ fɛɛ fã lɛ kɛba. No ni ebɛ kɛ sɛi ba. Shi too amɛhiɛ amɛnibii momo. No lɛ enɔ, efeɔ lɛ kpoo yɛ sɛi tsu mli. Eshia bii lɛ kɛ Nuumo Oko bii lɛ nyɛ kome pɛ le akɛ, eyɛ nɔ ko tamɔ nɛkɛ ni efeɔ. Kɛ agbɛnɛ Lamɛi komɛi ni amɛba shia, ni ekolɛ amɛnaamɛi loo amɛnyɛmɛi jɛ Animle We lɛ mli lɛ, amɛna amɛleɔ akɛ kusum ko miiya nɔ. Kɛjɛ no sɛɛ, nuumo lɛ, ehiɛ gbajai srɔtoi. Eyɛ he ko ni atsɛɔ lɛ Tsakle. Ŋmɛnɛ maŋ maŋ ja nɔ, wɔna, kɛ wɔshɛ La maŋ, wɔna otutu agbo ko kɛjɛ ni tɛ ka nɔ. He ni kɛ ato Bɔɔte maŋtsɛ, ni eyakã maŋ fɛɛ kita yɛ jɛmɛ. Maŋkralo kã kita yɛ jɛmɛ, Nii Akwashɔŋ kã kita yɛ jɛmɛ, amɛwoloŋmalɔ hu kã kita yɛ jɛmɛ. Lɛ hu ayɛ kusum ni afeɔ yɛ jɛmɛ. Kɛkɛ ehiɛ ko ni atsɛɔ lɛ Azan. Lɛ hu eji polisi ni mamɔ shia fɛɛ naa, kɛ obote shia mli lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni ohiɛ kɛbote shia ni ehe tseee lɛ, ebaahe yɛ odɛŋ. Nɛkɛ egbajai nɛɛ fɛɛ atoɔ naa, ni afeɔ amɛkusum mli fɛɛ, be mli ni aju blɔ lɛ aya ta. Abaakura amɛ hu amɛ fɛɛ dani Lamɛi baaje amɛkusum shishi. Nuumo, no otsi nɛkɛ wɔjemawɔji nɛɛ atã nɛɛ, enu Aflimi kɛ Wiabɔ he yɛ mli? Ɛɛ, Aflimi yɛ Abese, Wiabɔ yɛ Jrasɛɛ. Wiabɔ lɛ, Lamɛi agbajaa lɛ ekomɛi ni amɛkɛba ni amɛyɛ eko kwraa yɛ jɛmɛ lɛ hu. Wɔteŋ mɛi komɛi ni wɔkɛ amɛ shara wɔle, shi kɛ afee Hɔmɔwɔ kusum lɛ, lɛ nɔŋŋ baa La hiɛ ni atsɛɔ lɛ Kpakplaku. Lɛ hu tayaa wɔŋ ni, tamɔ Wiabɔ kɛ Aflimi. Shi Aflimi lɛ nɔŋŋ, lɛ abato La nɛɛ kwraa ni nuumo ko ni jɛ Akɔtɔwe ni atsɛɔ lɛ Akoŋkpa, eyahe ni ekɛbu ehe. Taflatsɛ, jeee tamɔ bɔ ni wɔnaa nɛɛ. Shi no bei amli lɛ, anyiɛɔ ni ayeɔ jara. No ojotswalɔi yɛ, tamɔ bɔ ni arɔbɛsi yɔɔ nɛɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ, nakai beiaŋ beebe. Kɛ wɔkɛɛ afii 10, afii 500 kɛ sɛɛ ni abato La nɛɛ. Nakai beiaŋ beebe, nakai maje nibii lɛ yɛ momo. No, nuumo Akoŋkpa nɛɛ, ejɛ Akɔtɔwe, eyahe nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ ni ekɛbu ehe, bɔ ni afee ni kɛ enyiɛ gbɛ ni eya jarayeli lɛ, ojotswalɔi nɛɛ akatswa lɛ ojo ni amɛnyɛ amɛye nɔ kunim. Shi wɔna wɔle akɛ naagbee ta ni La tswa ni ji Katamanso ta 1826 lɛ mli, akɛ nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ tee ta nɛɛ eko. Ni Lamɛi na akɛ ejoɔ. No Lamɛi mɔ mli ni ajɛ ta aba, amɔ mɔ mli. Ni wɔjɛ kɛ eshɛ afi lɛ, lɛ hu akɛ etsu nɔ ko eha Lamɛi, aloo ekɛ Lamɛi enyiɛ atswa ta, eye ebua amɛ hewɔ, amɛ hu amɛkaiɔ lɛ. Eyɛ Abese mli pɛpɛɛpɛ. Shi akɛni Akoŋkpa jɛ Abese mli hewɔ, jemawɔŋ yɛ Abese mli. Ni akɛ egbɛi fɔ Abese shia ko nɔ, ni ŋmɛnɛ atsɛɔ jɛmɛ Aflimi We. Aflimi We. Nuumo, fa kɛ shi ni otsi jemawɔji atã, otsɛ Wiabɔ kɛ Kpakplaku. Ni kɛ wɔtee woji amli lɛ, Kpakplaku kɛ Wiabɔ nɛɛ, wɔnyɛmimɛi Ningo bii lɛ, amɛ maŋkralo lɛ, kɔta amɛteŋ lɛ, amɛ nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ eko. Wɔ ani amɛjɛ be kɛ be nɛɛ be shakpa ko. Nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛ obote kɔŋ mli amli, aloo obote woji amli lɛ, mumɔ lɛ, amɛnyɛɔ amɛgbaa yɛ he fɛɛ he. GaDangme nɛɛ mli lɛ, yɛ La, jemawɔŋ ko pɛ, jemawɔŋ ni yɔɔ La nɛɛ eko pɛ, eko pɛ ji Lakpa kɛ Akotia. Shi kɛjɛ no sɛɛ, wɔji krokomɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ, Nyɔŋmɔtsa, Osabu, kɛ ekomɛi, ekomɛi, ekomɛi. Aflimi nɛɛ kwraa ko hu yɛ kwraa yɛ Mashi. Nyɔŋmɔtsa yɛ Gbugbla, Nyɔŋmɔtsa yɛ Ningo, kɛtee Adan gbɛ tɔɔŋ. He komɛi kwraa yɛ kɛ okwɛ nibii aŋkɛ yaa wɔnyɛmimɛi aŋulamii lɛ. Ona, Kɔle yɛ jɛmɛ. No jemawɔji lɛ, amɛgbaa. Amɛgbaa yɛ he fɛɛ he, he ni amɛtsui sumɔɔ. Shi La nɛkɛ, amɛkɛ GaDangme fɛɛ yɛ kusum. Shi akɛ nakai jemawɔŋ pɔtɛɛ hewɔ, amɛkɛ Ningomɛi yɛ nɔ ko feemɔ, daabi, ebɛ lɛ nakai. Nuumo, kɛji wɔkwɛ afii ni aye, Hɔmɔwɔ ni aye, kɛ nibii nɛɛ, akɛ akutso ko, aloo sɛɛ ko, La ko, kɛ ŋa La Maŋtsɛ. Ni ji La Maŋtsɛ, ogbɛi agbo. La Maŋtsɛ, ogbɛi agbo. Ni bianɛ wɔ ni tsɛ wɔ corrupt wiemɔ, wɔfee lɛ nɔ ko kroko moŋ. Ani kɛ onu nakai lala, mɛni jɔɔ ni kaiɔ bo yɛ wɔ La afiyeli he? Yoo, Nii Anemle pɛ yɔɔ nakai mli lɛ, amɛyɛ mli ko yɛ shia ni atsɛɔ lɛ Tɔmli. Tɔmli nɛɛ, no ji nɔ ni gbaa sa kɛnyiɛɔ La fɛɛ hiɛ kɛ La fɛɛ faa. Kɛ wɔteŋ mɛi ni wɔkwɛ La Maŋtsɛ yara feemɔ, obaana akɛ ni aya faa enyiɛ mli. Ni aba yara feemɔ fɛɛ enyiɛ mli, ni awo nuumo lɛ nɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni kwɛɔ baana akɛ Tɔmli nyiɛ hiɛ. No ji nɔ ni ji okadi nɔ ko ni kã shi kɛha Nii Anemle sa ni egba kɛnyiɛ La maŋ hiɛ kɛba. Shi akɛ onyiɛ, ni okɛ maŋtsɛ nyiɛ, esa ni owo enɔ, oshi ekɔŋ, ni onyiɛ hiɛ, esa ni oha La lɛ jogbaŋŋ. Ni okɛ ashwa hu lɛ kɛ ashɛ he ko lɛ, kɛkɛ bibioo ni nyiɛ hiɛ, eyɛ nɔ ni etswaa, kɛkɛ agboi enyɔ ehere nɔ, La Maŋtsɛ, ogbɛi agbo, ogbɛi ji agbo. Shi mɛi komɛi nuɔ shi ekroko. Kɛbashi ŋmɛnɛ Lamɛi babaoo lɛ ni nakai mli lɛ ni amɛyiɔ, ayiɔ, amɛleee shishi. Shi nakai nɔŋŋ ni ayiɔ, tamɔ ayiɔ soja mli lɛ. Ekɛɔ akɛ La Maŋtsɛ, ogbɛi agbo. La Maŋtsɛ, ogbɛi agbo. Taflatsɛ, jeee egbɛi agbo. Egbɛi. Mitsɔɔ akɛ egbɛi je agbo. Nakai ji bɔ ni mli lɛ kɔɔ. Yoo, wɔmiiba wɔsanegbaa naagbee mɔ, shi moŋ, kɛji okɛɛ owo mli, onaa afiyeli lɛ, onaa saŋŋ, ni ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ afi, ni ayɔɔ nɛɛ. Shi mɛi komɛi, shi tsakemɔ fioo ba afiyeli lɛ mli. Ani kɛ okɛɛ owo mli, onaa tsakemɔ, kɛ bɔ ni abɔi lɛ nɛɛ, kɛ bɔ ni aye kɛ otu afi 10 sɛɛ, kɛ afi nɛɛ mli, ani onaa tsakemɔ ko ni eba mli? Nɔ ni yɔɔ mli ji, tsakemɔ eba. Ni mɛi komɛi sumɔɔ ni amɛfee lɛ nakai shi jeee nakai eyɔɔ. Mikɛɛ kɛ nɔ ni mima. Lamɛi kɛɔ akɛ kɛ aye afi shikome pɛ, eji afi 7. Kɛ obote woji amli lɛ, kɛ maŋsɔ ba. Ni ehi ko maŋtsɛ too lɛ. Ehiii afi lɛ yeli aahu. Anyɛɛɛ agbala sane yɛ mli aahu afi 7. Afi 7 lɛ naagbee nɔŋŋ lɛ kɛkɛ ato maŋtsɛ kɛkɛ aye maŋtsɛ. Shi jeee kusum ni ka shi. Ni yɛ odaseyeli yɛ woji amli ni tsɔɔ nakai nii lɛ, akɛ maŋsɔ tsɔɔ ni maŋtsɛ bɛ, ni kɛ aye Hɔmɔwɔ, maŋtsɛ lɛ yeɔ. Mɛni hewɔ? Wɔfɛɛ wɔkɛɛ akɛ, shishijee kɛ amɛhiɛ amɛnibii, nuumo ko wulɔmɔ ehiɛ enibii, ehiɛ Lakpa kɛ Nyɔŋmɔtsa kɛba. Lɛ ji Lakpa wulɔmɔ diɛŋtsɛ. Odaseyeli ji ŋmɛnɛ. Kɛ ona Lakpa wulɔmɔ eŋmɛɛɛ afili. Kɛjɛ teteete nakai makɛɛ lɛ, Lakpa wulɔmɔ eŋmɛɛɛ afili, ejaakɛ eta ni La shwuɔ nɔ. Be mli ni abato La sɛɛ, maŋtsɛ ko ni atsɛɔ lɛ Wotsɛ Odoi Kotei yinɔ. No mli lɛ esa ni blɔfo kɛ La kɛ blɔfo ashara. Ni nuumo ko bi eto gbɛjianɔ akɛ bɛ esa ni ana mɔ ko ni etsu nuumo lɛ kusum, eta nuumo lɛ shwuɔ nɔ. Ni nuumo lɛ diɛŋtsɛ anyɛ kɛ blɔfomɛi ashara. No ji nɔ ni ha wɔna maŋtsɛ. Ni awo Odoi kɛjɛ akɔnɔ we. Ni eyabu Lakpa he yɛ ŋa nɔ. No ji nɔ ni ha wɔna nyɛmimɛi ni yeɔ wulɔmɔ yɛ La shia. No mɛi ni yeɔ wulɔmɔ, shia etɛ ni yeɔ wulɔmɔ kɛ shia kome ko ni ayeɔ Akwashɔŋ yɛ jɛmɛ ni ji Yɛmo We lɛ. Kwebii krɔŋŋ ni, Yɛmo We bii lɛ, La amɛja hiɛ amɛkɔ we pɔtɛɛ. Shi mɛi ni shwɛ fɛɛ amɛja akɔnɔ we. Amɛja akɔnɔ we. Shi nɔ hewɔ ni wɔyɔɔ enɛ, ŋgbɛlɛ nɛɛ miitsɔɔ. Amɛya mla ko ala, lamɔ ko ni amɛkɛɔ akɛ maŋtsɛ yaja. Maŋtsɛ lɛ ja Lakpa. No kɛ maŋtsɛ bɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ye Hɔmɔwɔ ebɔ musu. Eji musu ni, ejaaa, mikɛɛ kɛ nɔ ni mima, ejaaa, maŋtsɛ lɛ ja. Kɛ ala gbɛ mli ni ashwie mli lɛ nɔ ni agbe mli lɛ, La kɛ tso lɛ yaha. Nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, edamɔ maŋtsɛ nɔ. Ni amɛ diɛŋtsɛ amla ko ala La ni ala atsɔɔ mi akɛ maŋtsɛ lɛ ja Lakpa. Ni maŋtsɛ bɛ. No amɛmiitsake nii hiɛ, ni jeee nakai ji bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ. Mikɛɛ kɛ nɔ ni mima. Nuumo Finance ba mi, nuumo nɔ owo nɔ nɛɛ ni ehe lɛ mishi nɔ ko he. Shi tɛni mabi nɔ ko shi ani Lakpa We, shi ya obote mli dã. Lakpa We lɛ kɛ makɛɛ awo wulɔmɔ ko 1975 lɛ mli ni atsɛɔ lɛ, atsɛ lɛ Odoi Kɔbla. Odoi Kɔbla nɛɛ Kojo Sardine nyɛmi ni. No be lɛ mli lɛ shia su kɛ tɛ akɛma. Midako mɔ nɛ. Shi jeee gbekɛ bibioo, mifata he naa kumɔ. Wɔnyiɛnyiɛ shia mli kɛtee kɛba kɛ nibii fɛɛ naa kɛ kumɔ. No hewɔ mi nɛkɛ Kojo Sardine le lɛ jogbaŋŋ. Efee ni mana mfoniri lɛ male, matsɔɔ. Wɔfata he naa kumɔ Lakpa We naa sa. Be mli ni awo Odoi Kɔbla. Kɛjɛ no sɛɛ, mitee shia, mitee shia. Sɔɔlɔ ni ji Nii Odoi Yɛmo Tɛ. Ni enɛ eko etee, kapinta, wɔkɛ amɛ hi lɛ shi tsoku lɛ naa. No be mli ni eyeɔ wulɔmɔ, wɔyaa shia mli nɛkɛ mikɛ lɛ shara yɛ nibii komɛi amli. Kɛbashi ŋmɛnɛ, Nii Yɛmo Obloni ni ji mɔ ni yɔɔ nɔ nɛɛ bianɛ. Lɛ nibii komɛi ahewɔ, bei komɛi saji komɛi kɛ mi yajeɔ shia, ni wɔnaa shia mli. Mile nibii ni yɔɔ shia mli. Ja gbatsu amli pɛ. Mibote gbatsu amli pɛ mile nibii ni yɔɔ mli. Gbatsu amli pɛ wɔnu mɛ yue. Koni mabɛ shi akɛ gbatsu amli lɛ, he ko yɛ ni maŋtsɛ pɛ yaa. He ko yɛ ni maŋtsɛmɛi yaa. Ani ole nakai nɔ ko lo? Wɔnu nakai nii, wɔnu nakai saji lɛ, mɛi ni ji kusumtsɛmɛi, amɛha wɔle bɔ ni nii lɛ yɔɔ yɛ ha. Shi akɛ nakai hiŋmɛi gbatsu lɛ mli eko lɛ dabi. Nsa tu sunkpa naa. Mibote eko ko mli pɛŋ. Ni nuumo, kɛ obaakɛɛ, ni obaafee faŋŋ, obaakɛɛ blema kɛ, ti aya afi nɛkɛ. Kpoo mɛi ha, mɛi komɛi abele. Ni mɛi kɛ maŋ mujoo para kpaa mɛi kɔma hiɛ. Ani nakai nɔ ko, obaayɔse nakai nɔ ko dã? Ni ano yɛ shi emligbalamɔ lɛ hu. Nɔ ni yɔɔ mli ji, enu nakai nibii lɛ ekomɛi. Shi La maŋsɔ fite nibii babaoo. Nibii babaoo. Ejaakɛ ni maŋtsɛ ele sane lɛ tee shi ni efee tamɔ Abese kɛ Koi lɛ, Animle We bii, amɛnaa amɛkɔ Abesemɛi lɛɛlɛŋ, ni amɛnyɛmimɛi ni amɛkɛ amɛ ba amɛ we ni amɛkpɔ amɛhe, ni mɛi ni bato amɛnaa amɛkɛ amɛ fee ekome. No hewɔ anɔkwale mli lɛ, eha kusum lɛ ekomɛi babaoo laaje. Akɛ maŋtsɛ shã kita yɛ Tsa Kle naa ni kɛ etsɔ esɛɛ ni ekpata. Ale naagbee maŋtsɛ ni gbo yɛ sɛi lɛ nɔ, afii 86 nɛ. Mɔ ni na afii 100 po, aloo afii 120 po diɛŋtsɛ, enyɛɛɛ ele nɔ ni afee ni akɛfu maŋtsɛ ni ji Male Dada, mɔ ni gbo yɛ naagbee, mɔ ni gbo yɛ sɛi lɛ nɔ. Shi wɔyinɔ nɛɛ mli lɛ, abote kɔmii amli, abote woji amli, ana nibii babaoo ni ajaje. Mɛi ni ba ni La yara, Kpobi Tɛte Tsuru, mɔ ni na eko etee nyɛsɛɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbaaye odase. Ekpata kita yɛ Tsa Kle naa dani akɛ lɛ tee naagbee wɔhe. Mɛi babaoo ni amɛle nakai kusum lɛ, shi wɔnyɛnyɛ nibii komɛi asɛɛ yɛ kɔmii amli ni wɔkɛ nakai nibii lɛ yakpe ni abatsu nakai kusum lɛ. No hewɔ taakɛ nyɛmi nuu lɛ biɔ lɛɛlɛŋ, kɛ abaaye Hɔmɔwɔ ni atsu Nyɔŋmɔ Tsa kusum lɛ, nuumo ekome po kɛ wɔ yɔɔ, ekɛ wɔ yɛ wɔ Animle We bii ahe fɛɛ daa ni akɛ amɛba shi amɛja tsu amɛma gbɛnta ni amɛto wɔ yɛ ko amɛta. Ekɛɛ Anyetɔ Oku Abua, ni ekɛ Nuumo Ko bii lɛ kɛ Jarasɛɛ bii lɛ ba. Enibii lɛ ni ehiɛ titri lɛ, eyatu wo Nyɔŋmɔ Tsa mli. Ni eshi esɛi kɛ Tsa Kle pɛ, kɛ eko bɛ ni ehiɛ. Shi nɛkɛ Tsa Bele kɛ Tsa Ade kɛ nibii nɛɛ, nuumo kɛ wɔ yɛ wɔ fɛɛ akɛ Animlewe bii awɔ ni amɛshi amɛfɔ shi. Shi hu lɛ, kɛ afee Nyɔŋmɔ Tsa kusum ni ajɔɔ wɔ tɛ, Animlewe bii yɛ abele, dãa, kɛ mutsuru, kɛ helai ni amɛkɛyaa ni akɛfeɔ kusum lɛ yɛ Tsa, Nyɔŋmɔ Tsa naa. Ni yeɔ odase ni tsɔɔ mli akɛ lɛɛlɛŋ, Animlewe bii lɛ, amɛkɛ Nuumo Ko bii lɛ yɛ Tsa kpãa, aloo amɛkɛ amɛ ba. Sɛi wulu lɛ yɛlɛ yeli lɛ po diɛŋtsɛ, amɛkɛ Animlewe bii feɔ. Animlewe nine yɛ mli jogbaŋŋ. Etsɛŋ tsɔ, obaafee eko. Be kuku ni ka wɔhiɛ nɛɛ nɔŋŋ lɛ, Bɔɔte Maŋtsɛ, ni ji La sɛi diɛŋtsɛ, baaye yɛlɛ. Abaana Animlewe shidaamɔ jogbaŋŋ yɛ mli. Yoo, wɔ nuumo lɛ yiwala dɔŋŋ, bɛ kɛ ma wɔ naagbee sane bi mɔ mi yɛ. Nuumo, ha wɔle pɔtɛɛ, no ma nɔ mi jogbaŋŋ ha wɔ akɛ, kɛji akɛɛ Abese lɛ, fami kɛɛ Abese lɛ, otsui wiemɔ ni ji ŋmɛtso shishi, ni ŋmɛtso sɔŋŋ yɔɔ biɛ nɛɛ ni mɛi komɛi yɔɔ shishi. Otsui wiemɔ ni ji ni e-corrupt lɛ. Shi yɛ owiemɔ mli okɛɛ Abese, maŋ ko ni yɔɔ momo. Dani nakai gbɛ nɔ baakã nyɛnɔ akɛ nuumo, Animlewe, eja Abese eko, baajɛ biɛ nɛɛ gbɛ. Wɔ maŋ lɛ mli baaha wɔ jogbaŋŋ, dani wɔkɛ wiemɔ aba naagbee. Mikɛɛ kɛ nɔ mi ma. Abese, Animlewe bii lɛ jeee Akanmɛi ni. Amɛgbɛi ni amɛhiɛ, Ayitemɛi kɛ Ayelemɛi kɛ Ayɔkɔmɛi kɛ nibii ni. Ni amɛhiɛ gbɛi wulu lɛ ni ji Nai lɛ, kɛjɛ Mashi lɛ kɛba. Amɛhiɛ mli nakai pɛpɛɛpɛ, no jeee Akanmɛi ni. Shi Abese nɛɛ, wɔnuɔ nakai wiemɔ huhuuhu akɛ tɛŋtsɛ komɛi yɛ La nɛɛ he ko. Jeee anɔkwale ni. Carl Reindorf etsɔɔ he ni Abese yɔɔ. Social Organization of the Ga People etsɔɔ he ni Abese yɔɔ. Nɛkɛ Diana Gladys Azu wolo nɛɛ, nɔ ni tsɔɔ nɛɛ fɛɛ, kɛ otee Balme Library lɛ, Legon obaana. Nyɛsɛɛ nɛɛ ntee Gold Coast Chiefs list yɛ archives, eye odase, etsɔɔ he ni Abese yɔɔ. Ni ekɛɛ Abese yɛ Asere shishi. Aseremɛi yɛ maŋ ko lɛ hu ni atsɛɔ jɛmɛ Abiase. Shi no yɛ gbɛ Obɛye ni amli, Abiase. No Abese lɛ jeee tɛŋtsɛ komɛi. Aseremɛi pɛ le no hewɔ ni amɛwo jɛmɛ Abese. Otsɛ yiwala dɔŋŋ, bɛ akɛ yɛ wɔ bi tee yɔɔ nɛɛ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ. Nɔ ni onu, aloo ona nɔ ni oshishi lɛ. Kɛji otsi obɛŋkɛ akɛ baatsi obɛŋkɛ bo ni abaagbala fitsofitsofitso. Koni maŋ fɛɛ, aloo Ghana maŋbii fɛɛ ana ni amɛnu shishi jogbaŋŋ. Wɔna ko yɛ mɔ nuumo. Animlewe kɛ Kowe, Nuumo Ko we, yɛ Tsa kpãa pɔtɛɛ, yɛ kusum pɔtɛɛ, ni amɛtsuɔ ni tsɔɔ akɛ shi mɔ kɛ enyɛmi. Pɛpɛɛpɛ, kɛ obe ko Nyɔŋmɔ Tsa wɔtɛ juramɔ ni wɔkɛ nibii lɛ tee lɛ, ni nuumo Tromɛ, ekɛɛ mɛnɛmɛi atsɛɔ amɛ webii, mɛnɛmɛi atsɛɔ amɛ webii, shiabii ni. Ejaakɛ amɛkɛ amɛtsa yaa, aloo amɛtsa mulu, ni amɛba akɛ gbɔmɛi kome, ni abato La. Ni kɛ sɛi wulu lɛ, ni ji Bɔɔte Maŋtsɛ ye yɛlɛ lɛ, Animlewe bii ahe yɛ mli. Tsutsu gbɛ ni mɛi hiɛ ha wɔle akɛ maŋtsɛ yaaa he ko ni ebaashi Animle. Shi taakɛ kɛ maŋsɔ ha nibii komɛi je ŋlɛ nɔ. Shi nane maŋtsɛ, La maŋtsɛ nane faa nɔ ni Animle nane faa ni. Ejaakɛ lɛ ji tatsɛ. Lɛ ji adɔntin, lɛ ji sagbalɔ ni gba saa kɛnyiɛ Nuumo Ko bii lɛ kɛ Jarasɛɛ bii ahiɛ ni aba ni abato La. Mɔ ko mɔ ko mɔ ko bɛ mli. Mɔ ni kɛɛ eyɛ mli ni abato La, eye odase, ekɛ odase lɛ aba ni tsɔɔ mli akɛ efata he ni anyiɛ kɛjɛ Ayawaso ni abato La. Wɔyɛ woji ni yeɔ odase, kɛ kusumii ni yeɔ odase ni tsɔɔ mli akɛ Nuumo Ko bii ni ŋmɛnɛ atsɛ amɛ Kowe bii, kɛ Animlewe bii, kɛ Jarasɛɛ bii, mɛi etɛ nɛɛ pɛ ba ni abato. No bei amli lɛ, Jarasɛɛ, Agbawe Hɔkoe mli, kɛ okwɛ records mli onaaa Agbawe, sɛɛ mli dani anaa Agbawe. Bɔ ni etamɔ nɛ. Yoo, wɔtsɛ yiwala nɔ, ebaaha wɔ enaagbee wiemɔ, kɛ Ga Dangme fɛɛ, nane Ga Dangme lɛ, kɛjɛ Ga, kɛ Hɔɔ aahu kɛyagbe Shɔŋgbɛ, mligbalamɔ, anɔ ni ashi, mɛni kɛjɛ mli, mɛni kɛ mli ni. Ha onaagbee wiemɔ, ni kɛ baa na ha ni Ga Dangme, ana ya kɛ Ga Dangme, kɛ agbɛnɛ wɔ ekomefeemɔ aba Ga Dangme lɛ mli. Wɔteŋ mɛi komɛi, nɔ ni wɔyɔse ji, mɛi babaoo lɛ ni amɛsumɔɔɔ nikasemɔ. Yɛ La po lɛ, nɔ ni mɛi Lamɛi komɛi kɛɔ ji, akutso fɛɛ akutso hiɛ history. Mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ. Nɔ ni baaji, ebaakɔ wolo kome pɛ kɛ ehiɛ no sɛɛ kɛmiiya. Mɛnɛ hu kɔ nɔ kome kɛ ehiɛ sɛɛ kɛmiiya. Shi woji srɔtoi ni tsi ta nɛɛ kɛ okɔ fɛɛ, kɛ obua fɛɛ, ni okane fɛɛ ni obu akɔntaa. Eko fɛɛ eko wieɔ nɔ kome too wɛ nɔ. Eko fɛɛ eko wieɔ nɔ kome too wɛ nɔ. No hewɔ dani wɔbaanyɛ wɔya wɔhiɛ, wɔkase nii, wɔkɛ wɔhiɛ afɔ shi. Ni wɔha anɔkwayeli atsu nii. Anɔkwayeli atsu nii. Ejaakɛ bei komɛi, nibii komɛi ahewɔ, nibii komɛi yatsakeɔ. Oo, minyɛmi yoo bi, aloo onyɛmi, aloo ashimashi ni ebaha lɛ. Bianɛ po wɔyɛ ekomɛi. Gbɔ po ni baaha otsu yɛ oshia kɛ etsɛ kɛ eshɛ he ko lɛ, kɛ obi fɔ ni ewo gbɛi lɛ, owo gbɛi oha obi lɛ. Gbɔ lɛ baata shi eyeɔ odase. Kɛbashi ŋmɛnɛ, wɔyɛ Sisalabii yɛ La, kɛ mɛi krokomɛi kɛ nibii ni amɛwo La gbɛi. Kɛ amɛnyɛ amɛna gbɛ ŋmɛnɛ awo, ewo Anyele. Ewo Anyɛtɛi. Ni enyɛ ewo Naa Ekɛsowa nɔ lɛ, etsɔ ehe Abesenyo, Animle Wenyo. Shi kɛ obote mli lɛ, Sisala ni. Ona, shi nɔ ni sa wɔyɔse ji, yɛ lumɔyeli mli lɛ, lumɔyeli lɛ La pɛ akɛyeɔ La, akɛyeɔ lumɔ. Yɛ La, bɔ fɛɛ bɔ ni obaakwɛ maŋtsɛ sɛɛ, maŋtsɛ kusum ni efeɔ onyɛŋ ofee kɔkɔɔkɔ. Ejaakɛ ojɛ Nuumo Ko La, Oko La mli. Nɔ ni ji enyɔ hu lɛ, maŋtsɛ kɛ ato lɛ, atsuuu ehe jogbaŋŋ. Ehe tsuuu etumɔ mɛi krokomɛi anɔ. No hewɔ, nakai yɔɔ yɛ Ga-Dangme fɛɛ mli, mɛi komɛi miikwɛ mɛi komɛi asɛɛ yɛ nibii komɛi amli. Shi hiɛjoomɔ, anɔkwale ni wɔyeee. Anɔkwa ni wɔyeee, gbɔmɔ le anɔkwale nɔ, shi ebaatsɔmɔ lɛ kɛkɛ bu shi. No mɛi ha Ga-Dangme fɛɛ gbɛ, ni efee basaa. Shi kɛ ahiɛ yaa hu lɛ obaana akɛ anɔkwale jieɔ ehiɛ yɛ he ko. Ni anɔkwale lɛ kɛ ejie ehiɛ pɛ, nɔ ni jɔɔ mli baa, ehiii, wɔteŋ mɛi komɛi baafee naagba. Ehaa wɔ, ejaakɛ otsɛkwɛ ko loo onyɛmi ko, be ni obaana kɛkɛ eyashi duŋ, etsɔ esɛɛ. Yɛ tɔmɔ nibii ni efeɔ hewɔ. No hewɔ Ga-Dangme fɛɛ mli lɛ, nɔ ni ehiaa wɔ ni wɔbaaya wɔhiɛ, ni wɔkusum adamɔ shi ji, wɔye anɔkwale, nɔ ni jeee onɔ ni lɛ kaakɔ, nɔ ni jeee onɔ ni lɛ kaata he. Anɔkwale kome too pɛ ni. Ni etsuru nyɛ afee anɔkwale, ni ediŋ hu afee anɔkwale. Anɔkwale ji lɛ mli ekome too pɛ. No hewɔ Ga-Dangme fɛɛ, nɔ ni gbaa wɔnaa ji, anɔkwale ni wɔyeee. Anɔkwale wɔyeee. Miikɛɛ odaa naa akɛ, kɛ wɔniimɛi ni bato Animle We, ni Greece tsɛmɛi ji amɛ. Ni amɛbaŋa ha ma ni amɛbakɛɛ, amɛbakɛɛ. Mikɛɛ shia tsitsi. Wɔyɛ shia kɛ akutsei komɛi yɛ La nɛɛ. Ni he ni amɛjɛ, amɛshwiɔ amɛtsitsi. Akɛ wɔ he ni wɔjɛ nɛɛ, wɔfataaa La maŋ he. Amɛkɛshwiɔ amɛtsitsi. Ni nakai ji bɔ ni amɛhiɔ shi. Nakai wɔkpaa gbɛ akɛ Ga-Dangme fɛɛ afee nakai. Bo mɔ ni oji lɛ, ha ni ole, ale bɔ ni otamɔ. He ni ojɛ, ha ni ale. Kaatsɔmɔ ni eha hiɛ, ni ofee lɛ bɔ ni jeee nakai ni. No hewɔ, dani Ga-Dangme baaya ehiɛ, anɔkwale, wɔkase nii, wɔbote woji amli, wɔna nibii ni jɔle shi. Blɔfomɛi ni wɔkɛ amɛ, wɔniimɛi kɛ councilmɛi kɛ amɛ ye jara, amɛfee nibii pii, amɛ records jɔle shi. Mini Akofio nɛɛ ni miyana egbɛi yɛ Klottey report mli nɛɛ, mile, awie akɛ Yemɔ tsɛmɛi, Yemɔ tsɛmɛi, eha male dada. Shi ni miyakɔ wolo lɛ nɔ lɛɛlɛŋ, manuscript lɛ po ni ejɛ naa naa diɛŋtsɛ, ona egbɛi clear, Akofio. No hewɔ kɛ wɔmia wɔhiɛ, ni wɔkase nii, wɔtao anɔkwale lɛ sɛɛ, taakɛ Moses ni nyiɛ Israelbii ahiɛ kɛya shiwoo shikpɔŋ nɔ, mɔ ni kɛ amɛ yashɛ jɛmɛ naagbee ji Joshua. Shi dani Mose baanyɔ etsɛ Joshua toi sɛɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ, kaimɔ akpɔ ni wɔtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ wo wɔ, akɛ ni wɔya shikpɔŋ nɔ nɛɛ, wɔtiu jalɛ saneyeli sɛɛ. Jalɛ saneyeli lɛ, no tsɔɔ anɔkwale. Wɔtiu jalɛ yeli lɛ sɛɛ. Ga-Dangme fɛɛ kɛ Ghana fɛɛ, wɔtiu anɔkwale sɛɛ, wɔtiu jalɛ saneyeli sɛɛ, dani wɔbaanyɛ wɔya wɔhiɛ. Shi kɛ wɔfeee nakai lɛ, wɔyaŋ wɔhiɛ kɔkɔɔkɔ. Ni mumɔ lɛ wɔtia, ni mumɔ lɛ amɛle anɔkwale. Ni wɔkɛ wɔta eko nɔ kpakpa kɛ bɔndo stɔɔ nibii aya. Eŋmɛŋ bo gbɛ ni baaya lɛ naa kɔkɔɔkɔ. Kɛ ohe ba ni kɛkɛ, eya kpɔtɔ ohiɛ. No hewɔ ni fioo kɛ ji ŋaawoo ni kɛhaa Ga-Dangme fɛɛ, wɔkase nii, ni wɔtiu jalɛ yeli sɛɛ kɛ anɔkwayeli sɛɛ. No pɛ baaha wɔya wɔhiɛ. Yoo, wɔtsɛ yiwaladɔŋŋ. Dɔmɔ naa akɛ eba naagbee. Kɛji ootao okwɛ Akɛɛ, ya Ribi TV, ya YouTube, aloo Facebook, ni kɛ otswa pɛ, obaana nɔ ni wɔfee nɛɛ fɛɛ biɛ nɛɛ. Shi kome ko akɛ, nɔ ni oleee, nɔ ni onuko Akɛɛ baabote mli. Fitsofitso, fitsofitso, ya mɔ ko nɔ ni onu shishi. Okay, tswa, ni omanye julɔ abla wɔ fɛɛ. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.